Chhaktiang ramdai, pasalṭha Hranghlira leh lasi nula Parchhingpui, bung 5-na ngaithla leng aw. Hranga hliam tawrh chu meikang hnu hma a ni bawk nen, zan a han nih meuh chuan a sa hut hut tawh a. A ṭhiante pahnih Hnuna leh Kawla bakah Chhinga khan amah rawn chhanhimtu leh amah avanga nungdama la awm ve a nih a inhriat chian em avangin, Zawlbukah pawh riak duh lovin Hranga chu an ṭhut bial laih a. Hranga nu leh pa bakah a farnu Siami leh Rovite pawh chuan an tir haw lui duh ta bik lo va. Zan a rei dawn ṭan tih chuan Pu Ruma te nupa chuan khumpui lam an pansan ta nge nge a. Siami leh Rovi pawh Hnuna te chuan mu tura an tih tak tlatah chuan mu turin an lut zui ve ta thuai a. Khaw chhunga mi tam zawk an muhil tawh ang tih hun velah chuan Hranga te in chhungah chuan pangpar rimtui tak mai kha a rawn nam lut chem chem a. Chu chuan nasa tak maia mut chhuahna rawn keng telin, Hranga tih loh an ina awm ve an ṭhiante tak ngial pawh chu meng thei an awm lo. An ṭhut hmunah chuan bang nghengin an muhil nghal bawrh bawrh hlawm a. Hranga erawhin a lo beisei ruk deuh, a lo lan a rin ngam chiah si loh. A thinlai luahtu Parchhingpui a rawn kal a ni tih a hre chiang bawk nen, a rukin a nui var var tawh mai a. Chhingpui rawn lut zan zan chuan Hranga mutna lam chu rawn pan vatin a han ṭhu fel a, "Ka lo beisei ru deuh che a, i rawn lan tak tak erawh ka ring ngam chiah lo va," tiin Hranga chuan a lo bia a. Chhingpui chuan a biakna pawh chhang lem lovin, "I ti ropui hle mai, ka chhuang lutuk che a nia," tiin Hranga hliam chu a en nghal zung zung a. Tlai lama bawlpuin a lo enkawlna te chu tuilum pip pep hmangin a sil fai vek a, pawnchhiain a hru ro leh vek bawk a. Mahse, Chhingpuiin a khawih nawk nawk anga a lan lai chuan Hranga chuan na a ti reng reng lo. "Chhingpui, i kut a dam hle mai," a lo ti zauh a. Nui var var chungin Chhingpui chuan, "A ni dawn reng asin. Keite chu e, kan vangkhuaah pawh hliam enkawl thiam ber alawm ka nih. In bawlpu kut thap hrep hrup nen chuan kan danglam viau lo maw?" tiin a nui sei a. Hranga chuan, "Ka fiam thu lo va nia. I rawn kal lo vang tih ka hlauh zia mai chu," tiin Chhingpui chu a hliam buaipui mawlh mawlh chu a en reng a. Chhingpui chuan bawlpu damdawi belte a tih fai vek hnu chuan a thil rawn ken thil dip ro chu a hliam laiah chuan tlem te tein a han phul den den a. Chumi chungah chuan thil diak hi hnawih leh vekin, thil diak a hnawihna apiang chu chawp leh chilhin a dai sawng sawng ni maiin Hranga chuan a hria. A hnawih zawh chuan midang ten an hriat thiam mai loh nan tiin bawlpuin a damdawi a lo hnawih ve te chu a hnawih leh mawlh mawlh a. "Tikha chuan naktuk zingah chuan i kal thei tawh mai ang, ni hnih khat tal erawh in lamah i awm a la ngai ang. Chuti lo zawng a hliam a dam chian hmaa i chetpui nasat lutuk chuan a pun hlauh dah ang e," tiin Chhingpui chuan a thil rawn ken chu a ti fel sawt sawt a. Hranga en chung chuan, "Vawiin i chet dan kha chu ka duh lovin i nunna in a tuar ang tih ka hlauh zia mai chu ka lo hmu reng si che a, tih theih ka nei bawk si lo nen, khatia i che vel leh i hliam tuar lo thlir reng mai kha chu harsa ka ti khawp mai. Chutih rualin he i thil tih hi a hluin ka chhuang tak zet che a ni. I nun thap tak meuhin mi pakhat nunna hlu tak i chhanhim a ni si a. I thil tih avang hian kan lalnu pawhin kawppui tur i thlang sual lo ve, tiin min fak ve hial asin," tiin Hranga mutna khum bulah chuan ṭhuin a kut chu a khawih sak leh mial mial tawh a. Hranga ve thung chuan, "Kei hi lo awm ta lo pawh ni ila, midangte khan ka tih ang khan an ti ve tho vang. Kei kha a remchang hmasa ber ka ni a, chuvangin a che hmasaah ka ṭang mai chauh zawk a ni," tiin chapo hauh lovin a thil ṭha tih chu a vanneih vang leh a tana a remchan vang mai niin a han sawi leh hram a. "He i mize inngaitlawm tak hi alawm ka hmuh a, nang kher hi ṭhian atan pawh ka thlan che," tiin Chhingpui chuan Hranga kut chu a hmer vang vang a. Hranga pawh chuan Chhingpui hnenah chuan ṭhian atana a thlang chu lawmawm a tih thu te leh a mamawh huna a rawn ṭanpui ṭhin avang te chuan lawmthu a lo sawi ve luam bawk a. Hlim takin chumi zan chuan an inkawm a, khawfing a chat dawn hnai tih chuan Chhingpui chuan a kalsan a. Hetia Chhingpui nena zana an inkawm hi chuan zan hi mu miah lo mah se, a tukah hian a mut a chhuak ngai lo va, a chau ngai reng reng lo. Khawvar tak tak dawnah erawh chuan a lo chhing ve sek a ni ang. Thawm ri rak hria a harh meuh chuan a u te pahnih chuan mei nunin buhhak an lo deng ṭan mek tawh a. An thawmah chuan Hnuna te ho pawh rawn tho vein Kawla chuan, "E khai a, khati em em a mut han chhuah theih mai chu le," tiin Hranga chu a han en vat a. Hranga chuan nui var varin, "E, in mu tui maw?" tiin aw zang tak hian a rawn be thei ta tlat mai. Chhinga leh Hnuna pawh chuan inthiam lo deuh tak hian, "Kan rawn riak a ni ringawt alawm le, a zia lo hle mai," an ti nang nang a. Hranga chuan, "Hnuna, khawi maw, min lo kai tho teh u, ka han zung ve lawk teh ang," a tih chuan an han kai tho vat a, a kal ta zai zai mai. Hnuna chuan, "Ah, e, i rap ngam tawh a ni maw? I kal thei," a tih ri ah chuan Siami leh Rovi chu an buh den lai dah meuhin an rawn lut a. An nu ṭapa lo kal thei ta mai chu an lawm bawk si, mak an ti bawk si chu an ri chel chul mai a. Khumpui lam aṭangin a nu leh pa pawh an rawn tho chhuak rang khawp mai. Khua a rawn var fel hnu lawk chuan Bawlpu pawhin a hna tlin takin Hranga te in chu a rawn pan chat chat a. Inchhungah rawn lutin a hliam te han en chiang zet chu mak tiin a meng kawk mai. Ni eng emaw zat chu a dam nan hun a mamawh ngei tura a ngaih teh lul nen a hliam te chu a lo hil duak tawh mai a. Mak ti tak chung chuan a dam chak hle mai. "Hetiang a nih chuan i pangngai leh thuai dawn a nih hi," tiin a damdawi hnawih sa chu tifaiin a tharin a hnawih leh mawlh mawlh a. Ni hnih a han liam leh meuh chuan Hranga pawh dam leh var tawhin lo lamah a chhungte la rem ti lo chung chu a liam zui ve leh ta tho va. A pa leh a u te nen chuan thlam sain an buai mam mam a, a u te chuan awl duh bik hek lo, an tih theih ang ang an lo tih ve zel takah chuan a ni thum nia an sa zo ta vek mai a. An thlam chu a nuamin a rinawm bawk a, feh pawh a phur awm ta zak mai. Thlai te sep an thlak zo tawh a, buh pawh chhungkua a tuh mai ni se tiin tumah an lawm ta lem lo. An chhungkuain a thawk thei vek an ni bawk a, an tuh tlauh tlauh mai. Thawk thei tam na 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 chuan a zawh pawh an zo har lo khawp mai. Hranga leh a u te chuan an ṭhiante la zo ve lo leh thawkmawh deuh nia an hriat te chu an hampui leh lawp lawp hnu chuan a khua ang zawng pawhin buh tuh chu an zo leh tawh a. Hnuhpui lak a lo hun leh ṭan tawh dawn bawk nen, Hranga chuan zan lamah Chhingpui nena inkawm theihna remchang a nih ringin a lang a feh aiah, "Kei chu ka riak ang e, nangni erawh a langin in rawn kal ṭhin dawn nia," a tih tak tlatah chuan riak turin a lut ta nge nge a. An buh leh thlai dangte an ṭo ṭhain a ram a ṭha bawk a, hnathawh pawh a phur awm khawp mai. Ni lenga an pa fa hova an han thlo ṭhin te chu an hma a zauvin an hna chu a sawt viau mai a. Hranga chuan a chhungte haw hnuah pawh ni lan chhung zawng chu a bung ngat ngat zel a. Zan lamah chuan Chhingpui chuan rawn tlawh ṭhinin hlim takin hun an hmang dun ṭhin a ni. Zan khat chu Hranga chuan, "Chhingpui, kan intawn hmasak ber ṭum khan ka naupan lai aṭanga min hriat tawh thu kha i sawi a, kha kha eng nge a awmzia, min han hrilh chiang deuh teh. Hetia i hmel lan danah ngawt hi chuan kei aia naupang zawk i ang bawk si, engtin nge ka naupan lai chu i hriat theih dan?" tiin a zawt ta heu mai. Chhingpui chuan nui har har chungin, "Min zawt har ka ti tawh reng a ni," tih pahin Hranga chu a han melh kal ralh a. Hranga zawhna chu chhangin, "Nangni hringmite leh keini lasi te hian danglamna hi tam tak kan nei a, kan pianphung a inang tih loh chu thil dangah hi chuan kan danglam vek zawk a ni. I hriatthiam dan tur chuan nangni mihring te leh keini lasi te huai kan tih te chen hian khawvel leh khawvel pawn lama awm zawng zawng te nen lam hian khuanu in tih mai, siamtu ina a siam te vek hi kan ni a. Chuan keini lasi te leh huai te hi chu thi thei lo tawp chu kan ni bik lo va. Mahse, hun rei tak, kum tam tak dam tura siam kan ni. Nangni erawh chu hun rei lo te, lei kum chhiara kum 70, 80 vel chauh dam tura siam in ni thung. Tichuan, in vanglai leh in hmel mawi chhung te hi keini tan chuan hun rei lo te, mit khap kar ang lek chauh a ni. Kei pawh hi min han en la, ka hmel lan danah hi chuan kum 20 emaw vel lek hmel ka pu a ni tiraw. Mahse, chu chu ka nihna a ni lo. Kum sang tama upa ka ni tawh zawk, siamtun leilung a din lai pawh khan siam ka ni tawh a. In thlahtu eng emaw zat te chu ka lo hmuin ka lo hre tawh bawk. Tun thlengin ka hmel leh ka taksa chu a la ngai reng. A awmzia chu i pi, pi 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 leh rual zet ka nih chu, min pi tawh ang che," tiin fiamthu a han rawlh zeuh a. Hranga mak ti lutuk chu hawi hu hu in, chu chu Chhingpui chuan a chalah han kuk zauhin thlam nam thlak lamah chuan a chhuak a. Hranga chuan rang takin a zui vat bawk a, an han ding dun vang vang a. Fur khaw thiang a inṭan tawh bawk nen, thla lah chu a eng mawiin boruak te chu a dai ruih mai a. Hranga chuan, "A nih leh, Chhingpui, siamtu i tih, keini in khuanu kan tih chu khawiah nge a awm? Engkim hi a siam vek a nih si chuan a thil tih theihna chu a nasa hle a ni ang maw? A lo ti leh khauh va. Chhingpui chuan thla eng chu thlir dauh dauhin, Hranga, nang nena kan nihna hi thuhmun ni se ka van ti tak em. Nangni anga mihringah hian inlet thei ngat ni ilang chuan, tunah hian ka inlet nghal duh ngei ang. I zawhna chu ni dangah ka la chhang dawn che nia, tiin thil thui tak a ngaihtuah a ni tih hriat tak hian van lam chu a thlir vang vang a. Chutah Hranga lam chu han hawiin, I e, khing arsi leh thla te khi i hmu em? Khingah te khian kan lengin kan lo khawsa tawh ṭhin asin. Paihthlak kan nih hma kha chuan kan duh duh nana khawsain van chhum chungah te khian kan lo lengin kan lo khawsa tawh ṭhin a. Siamtu kiangah hlim takin kan awm ṭhin. Tunah erawh hmanlai an chang zo ta si, kir leh theih a ni tawh si lo, tiin Lasi nula, ṭhatna leh mawina zawng zawng neitu emaw tih tur khawpa hmel mawina putu mit aṭang chuan lungngaihna mittui lo luang chhuakin a biangah chuan a luang thla ngiai ngiai a. Hrangan chu chu a hmuhin rang tak hian a kuah a, a thiam ang tawk chuan a han hnem ve bawk a, a biang no taka a mittui te chu a kut thap hrup hmang chuan han hruk sakin, Chhingpui, duh tawk teh, ni dangah min la hrilh zawk mai dawn nia, i lungngai hmel hmuh hi ka duh lo, tiin thlam nam thlakah chuan zanlai pelh rawk thlengin an ṭhu dun a. Chhingpui chuan, Ni e, Hranga, i lakah chuan ka inthup zo ngang lo a ni, min hrethiam dawn nia, ni dangah i zawhna zawng zawng bakah thil dang pawh ka la hrilh vek dawn che nia, ka mang ṭha phawt mai ang che aw. Naktuk lam chu i farnu ten riak a rawn kal ve an chak tlat mai si a, ka rawn tlawh thei dawn lo che a. Chu chu i lo hre lawk dawn nia, kan intawn leh hma zawng dam takin le, tiin a ban vai lauh lauhin boruakah chuan a tham ral ta riai riai a. Hranga pawhin mu turin thlam chhung lam chu a pan ve nghal thuai a. A tuk zing hma takah Hranga chu thovin a bun hma bak chu a bung zui nghal mawlh mawlh a. A farnu te leh a pa an rawn thlen meuh chuan a lo thlo zau leh fe hman tawh a. An rawn thlen hnu chuan chaw te han bar ve in, an pa fali chuan nilengin an han bun leh takah chuan hma bak pawh an nei zim ta viau mai. A u Siami leh Rovi chuan riah an chak ve miau mai si a, pa ber chuan a haw san ta nge nge a. Hranga chuan a u te an riak ve dawn si a, tiin vau lamah sa pel turin a kal zui ve nghal a. Rei lutuk pawh a thang hmain zawng patil tawlh a tawng fuh hlauh mai a, kap nghalin rei lo teah thlam chu a thleng leh thuai a. Siami leh Rovi chuan zawng chu hmuhnawm an han ti mai mai khawp a. Rovi zawk chuan a tilmuah te chuan a han pen sak kar karin an nuihpui ham ham a. An unau za chuan an hlim tawk viau mai. Hranga chuan an ri te riak ve an dang awm ho chu a chan tur chuan a han au lung lung a. An rawn thlen kim chuan chan nghal laih laihin an hlim tlang khawp mai. Zanah chuan tui taka muin a tuk lamah chuan a nu pawh a rawn tel ve ta bawk nen, zanriah chhum hun velah chuan an zo ta vek mai a, Hranga tih loh chu an haw vek a. Ani erawhin an ri a hmeithai nufa Khumi leh a fanu Sawitei chu han thlawhpui a beisei avangin a riak leh ta a ni. Anni nufa chauh chu in lamah ran an lo nei ve bawk nen, a riakin an chhuak ve thei bawk si lo chuan an hlo thlawh chu a ti sawt vak lo va. Puitu an neih loh chuan an hnuhpui lak chhung a rei dawn lutuk niin Hranga chuan a hria a, a chhungte bulah pawh chuan a sawi tlang ta vek a. A tuk zing leilung a lang fiah ta maw tih chuan Pi Khumi te lo lamah chuan pheiin an thlawh hma bak chu a thlo nghal zung zung a. An rawn thleng dawn hnai tawh ang a tih velah chuan a thlam lamah pheiin ei a rel nghal zung zung a. Tukṭhuan a bar mawlh mawlh lai chuan Pi Khumi te nufa chu an thlam lam pana an rawn inzui thla hnak hnak hi a thlam aṭang chuan a hmu reng a. Thlam aṭanga an chhuakin lo mawng lam an hmabak an zuk thleng thla chu mak tiin an hawi, an hawi mai. Ka nu, he lai thleng thleng hi nimin khan kan thlo hman em ni? Tiin Sawitei chu a ṭawng lar lar a. A nu pawh chuan han en chian chuan, a hlo te hi han en chiang la, tukin a thlawh ni awm tak a nih hi mawle, tiin a ngaihna hre lo tak chuan a hawi kual vak vak a. Nakin deuhah chuan Hranga chu Sawitei te lo lam pan chuan a kal phei a, an bul a va thlen chuan ngawi rengin a thlo hmiah hmiah mai a, a thawm an lo hre mai si lo nen, Sawitei in a han hmu thut chu a phu dawr mai. Aw, Hranga, min ti phu nasa lutuk, a tih chuan a nu Pi Khumi pawhin rawn hmu ve in, E, Hranga, heng hi nangma thlawh vek maw lo ni a? Kan ti ve thei lutuk a nia, puih kan ngai reng reng lo, lo awm mai mai rawh, i ti zia lo em mai, nangni in zo tawh em ni?" tiin inthlahrung bawk si, lawm bawk si chuan a lo be sawt sawt a. Hranga chuan, "Nia, nimin lam khan kan zo tawh a, thil dang tih tur ka nei chuang lo va, a ti tamtuah tal ka lo tel ve mai mai ang e," tiin a thlo leh nghal mawlh mawlh a. Sawitei te nufa chu an lawm bawk si, zak deuh bawk si chu an hnuk a ulh lo chauh a ni. Duh tawk maia Hranga a han tal tak tak chu hnim te chu a tluk hian a tlu zawih zawih mai a. Han en chian lah chuan thlawh hmaih a nei chuang miah bawk si lo. Buh te lah chu a dim thiam em em mai bawk si. Sawitei te nufa chuan ding meuh hian an lo en leh heuh heuh ṭhin. Chutianga ni hnih ngawt mai a thlawhpui hnu chuan an nufa tan pawha chawhma thlo tur chauh a ni ta bawk nen, Hranga chu Hnuna te lo lamah chuan haw pahin a kal vel mai mai a. Anni pawh ni khat thlo bak an lo nei tawh lo bawk nen, Kawlha te lo lam pan chuan a kal chhunzawm leh nghal a. A han thlawhpui lawp lawp hnu chuan tlai nemah khaw lam a pan zui ve ta a. Zan liam taah khan Zukbual khua te hian Sihtlang lam aṭangin khualval panga ngawt mai an lo thleng chu niin, an buan chak an rawn hruai bawk nen, Zukbual zawlbukah chuan an lo vawk lal len hle mai hi a lo ni a. A tlai lo sul haw, kawtchhuaha a din muan hret lai chuan, Val upa Lengvunga feh haw ve bawk nen chuan an intawk hlawl mai a. Val upa chuan, "Hranga, i rawn haw chu a tihzia hle mai. Nizan lamah khan khual kan thleng a, kan tlangval te tumahin an buan hneh lo, kan buan chak Valphunga meuh pawhin a buan hneh lo va, an hawi sangin min hnuaichhiah ru riau mai, Hnuna leh Chhinga an lo riak ve leh zel bawk nen, buan ngam pawh kan awm tawh lo a ni," tiin a rilrua awm te chu a han sawi chhuak nghal law law a. Hranga chuan, "U Vala meuh pawhin a hneh loh chu, keini tan chuan buan mi pawh a ni dawn em ni le? Min vawrh sil awng ang tih te pawh ka hlau hlel lo ve a. Amah reng reng se, chuti taka kan bu zawla invaivung te chu kan buan ve chhin pauh a niang chu. Hnuna te pawh zanin tlai chu an rawn haw an tum kha mawle, an rawn thleng ve ṭepin ka ring e," tiin Val upa nen chuan an inzui hawng ta thuai a. Zanriah ei kham chuan Hranga chu Zawlbuk lam pan chuan a kal thau thau va, Lalmuala chuang chhuak ṭep tih chuan Hnuna nen intawkin Zawlbuk lam pan chuan an kal dun nghal a. Kawlha te in zawn an thlen chuan Hnuna chuan a aw ti danglamin, "Kawlh lu liana a awm em? Zanin chu ka han vawrh deuh teh ang," tiin an kawmthlang zawnah chuan a pil zuk a. Kawlha chuan rang zet hian, "Hnun ek, lo ding rawh, ka hman chiah," tiin a rawn chhuak ve nghal a. An pathum chuan Zawlbuk lam chu panin an thlen chuan bawhbel an bawh liam zui nghal thuai a. Rei pawh an ṭhut hma chuan khualval panga te chu an rawn ri lung lung a, an zinga pa lian fal deuh nalh chu an buan chak a ni ngei ang tih pawh an hai lo. Chu pa ngei chu a ni, an tlangval pahnih ngawt mai lo vawrh sil awngtu leh an buan chak Valphunga meuh pawn a hneh loh chu. He Sihtlang buan chak Zataia chanchin hi tlem han sawi hmasa lawk ila. Ani hi a naupan lai aṭang rengin mi piang danglam tak mai niin, a pian aṭanga ni 10 lekah a nu chuan a boral san a, a pi leh pute chuan kel hnute leh sial hnutein an chawm a, chu chu a taksaah hian a lang chhuak ni maw? Thingnawi fawm rual a nih aṭang rengin a rualpuite zingah chuan a lianin a chak fal em em mai a. Zawlbuk a kai zanah pawh an khaw buan chak chu Zawlbuk bang den nan a hmang thei hial khawpin thahrui a nei a. Amah lah hi khawmbawl min tupa a lo ni vei rawl nen, a chapovin a tlang sang em em mai bawk si nen, an khuaah phei chuan tuman a chhin pawhin an buan ngam tawh lo hrim hrim a. Tuna Zukbual an rawn kai chhan tak erawh chu, an ṭhianpa Patea damlo rawn kan a, rawn kal an ni. Zawlbuk bawhbel an rawn bawh liam aṭang reng mai chuan a lo awm sa te chu tham lo leh ngai pawimawh lo tih hriat tak hian an ri lung lung a. Zataia chuan, "Zanin chu buan tham in awm tawh em ang chu maw? Thaza han tih reh pawh a chak awm e a," tiin tlangval te chu a han en kual dan dan a. Val upa Lenga chuan, "E, in mawng te kha han hung rem ve phawt mai ula mawle, inbuan lam chu muang marin kan la ti dawn nia," a tih chuan anni pawh chu rin loh takin Val upa thu ang chuan an ṭhu ve mai bawk a. Val upa chuan, "Khai le, kan khual buan chak Zataia hi tunge han buan dawn che u le, nizan lamah khan a thahrui ngahzia kan hriat tawh kha, chuvangin a buan awm mi deuh te kha lo chhuak ta mai ula, a, keiman kan thlang mai ange aw, Hranga te ṭhian dunah khan a tu emaw zawk zawk kha lo chhuak mai teh u," a tih chuan Hnuna pen chhuah mai tum chu Hranga chuan a banah lo chelhin a lu a lo thing nar nar a. "Lawmpa, min hrethiam la, keimah kan hmasa ange," tih pah chuan a rawn chhuak ta thauh thauh va. A hmel enin a la naupang tih lah a hriat reng a. Zataia chuan a lo huphurh lo nasa mai. "Nava, Zataia buan chu i inchhir lo vang maw? Mi hi ka dim vak ngai lo a nia," tiin a lo insawi khalh hmak leh nghal. Hranga chuan dam dapa lo chhangin, "I theihtawp i chhuah dawn nia," ti chauhin a lo chhang thung. Val upain, "Khai le, ṭan rawh u le," a tih rual chiah chuan inman nghal chatin Hranga chuan eng ang taka thahrui ngah nge a nih a hriat duh avang chuan a inphawi tir nghal zawk a. A vawrh tur erawh chu rang lutukin a inkherh bet nghal chat a. Rei ngial Zataia chuan vawrh tumin bei mah se a hlawhchham thak. A thawh khatnaah chuan Zataia chu chiang taka chakin a phawitu zawk a nih miau avang chuan chak zawka puan a ni ta a. Hnuna leh Kawla chuan chutia an ṭhianpa che ta mai chu mak an ti ruang reng viau mai a. A thawh hnihna an ṭan leh dawn chuan an ṭhiante lam chu hawiin a khi sak a, a thapui chhuah turin a inpeih ta tih a hriat theih mai. An puan venah an inman chiah tih chuan Val upa chuan, "Ṭan rawh u le," a tih rual chiah chuan Zataia chuan vawrh tumin a awp hniam nghal rawp a. Mahse, chutia a awp hniam din mar leh paha Hranga vawrh a tum chu a ding mar leh thei ta reng reng lo. A ṭan ngial pawhin a nawrtu tha chuan a nawr bet hneh lutuk tlat. Theihtawpa a han ṭan ngial pawhin a thlanin a bual huh zui tawh tih mai loh chu danglamna engmah a awm lo. Chutah le, Hranga chuan a tha thlah thutin, chuta Zataia rawn ding chhuak leh chiah chu ama tha hmang ngei mai chuan a han vawrh ta zawt mai a le. Zawlbuk chhuat chu a ri tuar mai a, a su dup mai. Sihtlang val te mai ni lo, Zukbual val te hlei hlei chu a mak ti an ni. An ka hau hlawm mai. Hnuna chu rawn harh chhuak thutin a kut a rawn ben takah chuan Zawlbuk thawm chu a ṭha laih laih khawp mai. A thawh thumna an ṭan leh tur chu Zataia chu a meng sen rum a, pawisak a nei lo tih a mitmeng aṭang chuan a lang reng. Vawi khat mah Zawlbuk a kai ve ṭan tir aṭangin phawi kangtu pawh la tawng ngai lo khan chhuat su dup khawpa vawrhtu a han tawng ta mai chu a la nain a tuar thiam lo viau mai a. A thawh thumnaah chuan Hranga chu a ruh tih tliah sak ngei a tum ruh khawp mai. Han inpan hnaiin an puan ven kawngah ve ve chuan an inman leh nghal chat a. Zataia chuan Hranga tisa chu han ṭham tel nawkin, mahse, chu chawng a mi ṭham ber chuan hre awm pawhin a awm lo hrim hrim. Val upain, "Khai le, ṭan rawh u le," a tih leh rual chiah chuan an vir tawn nghal zawk zawk a. Chan chhe zawka ṭan tum lo ve ve chu an thapui an thawh dun ta tak tak e. Zawlbuk chhuat te chu thawmmawl a awm ta lo emaw tih tur khawpin a kul zuk zuk mai a, a nghing luai luai mai. Zataia chuan amah aia te zawkin chuti taka thahrui a ngah mai chu mak pawh a ti ru viau tawh a. An inphawi thei mai lo chu an thlanin a bual huh vek tawh a, an tihrawl te chu a kal kual zut zut thei hial a. Chutah le, Zataian Hranga chu sir tluk pui a, a ban ruh delh tliah tuma sir lama a awn thut chu a tisual ta. Hranga chuan thapui thawh thutin a chawi kang vawk mai a. Chutah le, a hmutute zawng zawng mak tih khawpin a chhip chhuak zawng ngatin a han vawrh ngheng mai a nih kha. Zawlbuk chhak lam bang chu a ri pawp mai a. Zataia chu a tla hlawm tawk mai. A tho mai thei lo leh nghal. Hnuna leh Kawla chu rawn ding chhuakin Hranga chu an rawn chawi kang ta vaw vaw mai a. Zataia tho mai thei lo chu a ṭhiante lah chuan kaihthawh maina chang pawh an hre lo. Hranga chu an en tlawk tlawk ringawt a. Val upa chu rawn harh chhuak hmasa berin Zataia chu a han kai tho vat a. A tlakna lamah khan a ban ruh chu a lo delh pelh sawlh deuh a ni. Midang chunga a rilru put dik lohna chu ama chungah a let leh ta zawk a ni. Rang takin bawlpu in lam an panpui nghal dawr dawr a, bawlpuin lo siam rem sakin ṭhem a lo dawh sak a, a ban chu puanin a awrh ta hnu hnu mai. A chapona chuan a tuar tir ta a ni ber e. A ni tak a, Hranga hi Chhingpuiin thil mum, thil thel a pek aṭang khan amahah hian danglamna nasa tak mai rawn langin, a taksa te chu chik taka en chuan a phiar fat mai a, a taksaah chuan thau chhia tih velin hmun a chang lo, thahrui hlawm emaw tih mai tur hian han belh chian hi chuan a khawng ru tlat a ni. Hetia a hmel en maia naupang te hmai fai veng vawng a nihna ngawt phenah hian pasalṭha rilru dik tak leh thahrui chak tak amahah hian a awm tel tlat a ni. Lenglen ar a rawn khuan al al takah chuan tlangval ho te chu Zawlbuk chhuahsanin hmun hran hranah lengi te run bel turin an kal darh sung sung a, Hranga te ṭhian ho pawh an zingah nula rim ve fo tawh leh lawmnu pawh nei ve ngat tawh Kawla a awm ve miau mai a, Kawla lawmnu Hrilkungi in lam panin an chhuak ve a, Hranga leh Hnuna bik ngau ngau hi chu an vawi khat nula rimna tur chauh a ni. Nula in an thlen chuan Kawla chuan lawi luh a han dil dak dak a, Hrilkungi aw ngei mai chuan, "Lo leng rawh u khai. Zanin chu in ṭhian thumin in rawn kai ve tak mial chu le, hei u Kawlh, i rawn hruai ve mai pawh a, veng dangah hian hawi hai fe fe an awm nawk mai lo vang maw," tiin Hranga te chu a lo mit siai zauh a. Hnuna chuan, "Teh suh ei, rim tur pawh kan hmuh zawh ve lo hi maw, ti hian ṭhiante hnung kan zui ruk ruk mai dawn a nih hi," tih pah chuan Kungi ṭhutna kawhhmuhah chuan a ṭhu nghal thar a. Hemi zana nula rim te chu intiam rual ni hauh si lo hian, in tin maia an titi chu a inang tlang put mai. Hrang hlira chak an tih zia leh inbuan thiam an tih zia te, Sihtlang buan chak, Khawnbawl min tupa ni bawk Zataia chhip chhuak meuha a vawrh thei kha mak an tih thu chu an sawi tui ta viau hlawm mai a. Chutiang te a nih takah chuan a tuk zingah chuan thir deng pa pum aṭanga ṭanin Hranga te inbuan thu chuan khua chu a khah rang kher mai. Tukṭhuan an bar lai chuan a chhungte pawh chuan an rawn sawi chhuak ta nge nge a. Pasalṭha Hrangruma chuan a fapa chu han enin, "Kan chakna leh theihna te hi midangte hnuai chhiah nan leh an laka invai vung nan hman reng reng loh tur, an thlamuanna kan ni zawk tur a ni," tiin a fate chu a zilh malh malh a. Fur lai mah ni se, ni khat chu khua a nuamin ni chhuak a thiang ṭha kher mai. Chumi ni chuan Hranga chu a lung a leng deuh ni tur a ni. Silai banin an khaw chhim lam hla lutuk lova, ngaw hring dup mai lam chu a pan chat chat a, lei a nemin a nal viau mai a. Ngaw hnuai tak tak a luh hnu phei chuan a tawlh leh zawt ṭhin. Vangvat lah chu duhthu samin a tam. Thosi erawh zo tih takah a tam teh chiam lo hlauh va. Kal zelin lungpui tohlawt rem zet maiah chuan lawnin a chem a phawrh a, a vangvat kai te chu a thian malh malh a. Chutih lai chuan a hnung lam aṭang chuan thil rimtui tak hi a rawn nam vang vang a, a han hawi nak chuan Chhingpui ngei mai chuan boruak aṭanga tlum tum thla delh delhin a rawn pan mek a lo ni. Hranga bulah chuan rawn ṭhuin amah pawh en lem lo chuan, "Hei, tual i van that hnem ve vawiin chu," tih pah chuan Hranga vangvat thah ho chu a han chhem a, an bo ta duak mai. Hranga chuan, "Nia, an tam khawp mai. Heti hrim hrim chuan min hip kang vek mai dawn alawm le. Vawiin chu ka lo beisei lem lo che a, i rawn lang hlawl mai chu ka lawm hle mai," tiin a chhan khalh a. Chhingpui chuan Hranga hnungzang leh taksa dang vel huh deuh dup mai chu a puan rawn ken hmang chuan a han hruk sak mawlh mawlh a. Chumi pah chuan, "Nia, tih tur em em ka nei lem lo va, ka rawn kawm hlim ang che ka ti deuh a. Vawiinah eng sa nge i kah duh ang? Fur lai ngang a ni si a, sanghal chu ni lo phawt sela, fur lai chuan an cherin a sa pawh a tui lo. Saza i kap mai dawn nia," tiin a bula vaibel chu a han ban zauhin a han beng sak nghal mawlh mawlh a. Hranga chuan ngawi renga lo enin a meilung chu a lo pe ve mai bawk a. Chhingpui chuan awlsam te a talhin vaibel chu vawi hnih a han pak zauh a. Hranga chu pein, "Hetia vaihlo in pak hi eng nge maw a tuina awm le?" tiin a la khuh kharh kharh zui leh nghal. Hranga chuan zawite a lo chum taih taihin, "Kan thu dang a lai chuan, Chhingpui, khawnge in khua hi a awm ve? Khua bik deuh te in nei ve em?" a han ti teh daih a. Chhingpui pawh chu han ngawi vang vangin a han dak chhuak a, "Nei ve e, Ṭan tlangah sawn kan hmunpui chu a awm a, a bak chu kan ram ven chhung theuhah hian awmna bik kan nei bawk. Kan hmunpuiah sawn a tam zawk chu an awm a. Tah chuan a ni, kan lalnu kan tih fo ṭhin, Chawngtinleri pawh a awm ni. Tin, a pasal kan lalpa Lalchungnunga pawh a awm," tia a chhan chuan Hranga chuan, "Rawn kal ve te a rem chuan mi la hruai ve la a ṭha ang," a tih chuan, "Nia, ka la hruai ve dawn che nia, nakinah chuan i ṭanpuina pawh kan la mamawh mai thei a ni. A, kha lam chu sawi rih lo teh ang, lo kal rawh," tiin Hranga banah chuan pawtin a kai tho va. Hranga pawh chuan zui ve zelin, Saza kham an tih lam chu an pan zel a. Chhingpui chuan, "Sawtah sawn va kal la, saza chal ṭha zet mai a awm kha va kap rawh, tah hian ka lo nghak ang che," tiin amah chu a ding zui chat a. Hranga pawh chuan a sawina lam chu pan hnai zelin, a hmuh chian theih hnu chuan a silai cheng chu kavin a hmet puak nghal dur a. Saza pawh chu a tlu nghal thlawr a, a thlang lamah chuan a lum thla ta daih mai. Silai a puah takah chuan Chhingpui pawh rawn hnaiin a rawn thleng vat a. Hrangan a sakah a chhar tur chu a nal bawk si nen, ke pali vawr suau hian mawng sawh dawt khawp chuan a tawlh thlu a. Chhingpui nuih za lutuk chuan van va dak meuh hian a lo nuih kiah kiah a. Hranga lah chu phun nung nung chungin a sakah nen chuan a rawn tho va. A saza kah chu han enin ren rawnin, "Nangmah vang vek," tiin a han pet pawp mai a, awmzia erawh a nei lem lo. Aw, saza hi hmanlai hian an kap ngai lo tih hi kan awm ṭhin a, a dik chiah lo va. Hei hi chu a kaptu, a peltu a zir hi ni mai a. Pasalṭha ṭhenkhat hi chuanin saza sa hi a tui lo deuh e an tih vang hian an kap lo va. Ṭhenkhat erawh hi chuan an kap ṭhin a. Kan naupan lai deuh pawh hian kan khawpa an sawi hi ka hre ṭhin a. A ram han vak an ti la, sa an zim e an tia, sazuk an zim a an tia. A chan khanah tak khan saza hi rawn chhuak e an tia. Chu chu kap ta mai lo chuan lungin a vawm a, a tlan tlang tir daih a, amah khan a lo ei duh lo chu lo niin a ṭhiante khan an ui khawp mai an ti a. Chu chu a tak ngei a, kan khawpa tawn a ni a. Saza hi ei duh lo, tui ti lo hian awm ve ṭhin tlat a ni. Chutih rual erawh chuan ka pute ho hi ram vak ṭhin an nia. An ni ve thung kha chuan saza hi an duh khawp mai a. A chekah phei hi chuan sakhi chek ai pawh hian a tui zawk e. Sa chekah ro ro chuan saza chek a tui ber an ti ve tlat thung a ni. Aw, ha ha, kan sawi zau lawk a nih chu. Hranga chuan a sakah chu puin muangchangin khaw lam a pan bek bek a, khaw dai a thleng ṭep tih chuan Chhingpui chuan, "Hranga, thil dik lo a awm tlat mai," tiin a banah a han pawt a. "Tah khan lo awm lawk la, ka va en chhin lawk ang e," tiin a thlawhin a thlawk nghal a. Hranga tan pawh nghah tawp mai loh chu tih theih dang a awm rih lo. Ngawi reng a lo nghakin Chhingpui pawh a lo let leh thuai a. A lo let leh chuan, "Hranga, ka kalsan phawt ang che, i hmaah sawn in khaw mi leh sa ni lo, mi panga ngawt maiin mi pakhat an sawisak rawn tlat mai. Mihring buainaah kan inrawlh a thiang bawk si lo va, fimkhur takin i che dawn nia, a pate ber kha an hotupa a nia, i tum hmasa ber dawn nia, ka kalsan phawt mai ang che," tiin a kal bo zui nghal a. Hranga chuan Chhingpui sawina lam chu rang takin a pan nghal a, a hma lama thil thleng pawh chu a hmu thei ta. A saput pawh chu dah hmasa ta lem lo chuan a pan hnai zel a, mau tluk vel chiah an inkar a awm tawh ang tih chuan a saput chu dah thlain a silai a lek kawh vah chung chuan inring takin a pen chhuak a, "Che tawh hlek suh u," tih pah chuan an zinga a te ber, Chhingpuiin an hotupa a tih ngei maia chu a tin kawh vah mai a, an zavai chuan hawi rual thapin an hotupa chuan, "Tlangval, i a deuh chu a ni lo maw? Keini mi panga hi i silai mu khat lek avang khan min thah kim thei i inring reng reng em ni?" tiin Hranga chu hlau lo tih hriat tak hian a chem chu a phawrh zal zal a. Hranga lah chuan a lo hlau lo nasa mai. "Mi che thei tawh lo, chu pawh pakhat chauh leh nghal, mi panga in in beih rawn chu a nia, in zak lo emaw ni le?" tih pah chuan a silai tinna lam chu a thlak zawk a, "Nang kha, a thi bik nih i duh loh chuan tawp nghal hmak rawh, ka silaiah hian mu khat chauh a awm tih zawng ka hre khawp mai. Mahse, a kah fuh bik nih chu in duh ka ring hauh lo," a ti vawt ta raih mai. Chung mite zinga an hotupa ber chuan, "Nava, i thil tih hi i chiang chiah maw? Kan thil tih lai ti khamtu chuan a lu a chan ṭhin tih i hre lo a niang maw?" tiin Hranga lamah chuan a pen pawk mai a. Hranga chuan a silai cheng kau rapin, "Luhlul chhuah hlek suh," a ti vin ṭhat a. Mahse, chu pasalṭha chuan Hranga chu a hmel en a, a la naupan avang chuan a zuam deuh ni tur a ni. "I ngam leh min kap la," tia a pen hnai leh chiah chu Hranga chuan, "Ngam teh reng mai," tih leh a silai hmeh puh a rual zat mai a. Chu pa chuan a tum a thleng lo chiang khawp mai. A thluak pawh hawk khawpin Hranga silai mu chuan a verh siah mai a. Ka pawh chhawn lovin a thi zui nghal der mai. Midang pali te chuan Hranga chu an rawn bawh rawn huk a. Mahse, an mi beih mi hi tute nge an nih, tu nge a nih an hre chiang tlat lo. Huai nena inzawmna nei, pasalṭha Zulawma leh Hrangkira meuh pawh that theitu kha a ni tlat. Tumah chuan an khawih fuh hman reng reng lo. An rawn bawh chiah tih chuan hnuai lamah kun zeuhin a chem chu a kham phei zawngin a vai tlang fur mai a. Pahnih te chu an khup chung chiah, an mal teah chuan a tai kak duai mai. Pakhat zawk phei chu a mal pahnihah chuan a ni leh nghal. A chem vai zo chu lum phei tlang fuain a ding mar nghal at a. An ṭhiante pahnihin hliam an tuar tih an hriat rual rual chuan pahnih chuan chem vai pawp pawpin an rawn pan nghal a. Hranga pawh zuang zawkin pakhat zawk chem chu a khak per sak lawp a. Chumi rual chuan a kut vei lam chuan pakhat zawk nak thawlah chuan a chum sak bur mai bawk a. Mahse, amah pawh chu a him kim bik lo. Chu pa chuan a nak a rawn chum rual chiah chuan a chem chu lo vai ve pawpin Hranga awm ding lam hnute zawn thla chu a inrin thla ve duai mai. Mahse, chu chuan Hranga chet a ti buai pha eih lo. Vunpui chat tawk bakin a hliam tlat lo a ni. A hma ai mah a rang chuan a chem chu han vai de leh zawk zawkin chu mite pahnih lu leh taksa chu hun rei lo te chhung chuan a inṭhen hrang chiang khawp mai. An malpuia a sahte lam a pan leh mek lai chuan an chhak lam aṭang chuan thawm a rawn ri thla nawk nawk a. Hrangan a han en chuan an khaw tlangval pathum hman deuha a chhanchhuah tak Chhinga leh a ṭhiante pahnih Zema leh Pianga te an lo ni a. Anni pathum hian Hranga silai ri kha hriain chutia khawdai maia silai puak ta chu enfiah tumin an rawn kal a lo ni. Hranga piah deuha ruang pathum lo let hlawm reng leh Hrangan hliam tuar pahnih a pan mek chu rawn hmu thuaiin Chhinga chuan, "Hranga, kha eng thil nge ni ta?" tiin a rawn be sawt sawt a. Hranga chuan thil awm dan tlangpui lo hrilhin, "Saw, sawlaia a kut an phuar sak a sawn engkim a sawi thei ang," tiin a lo kawhhmuh zauh a. Chhinga ten Hranga chet dan an han hmu chiang zet chu, mi pakhatin mi panga a lo tuk zal reng tawh tih an hriat meuh chuan mak an ti tlang khawp mai. Hranga chuan a hliam tak te pahnih chu han pan hnaiin, anni pahnih che ṭha thei tawh bawk si lo chu an mawng tawlh zawt zawt mai a. Zema chuan chu chu hmuin, "Hranga, inbeng dai rih la, keiman ka lo buaipui ang e," a rawn tih takah chuan Hranga pawh a inthlah dul ta deuh a. An han en chiang a, tumah lah chuan hmel hriat an awm bawk si lo. Hranga chuan a mi va ṭanpui pa chu pan hnaiin, "Ṭhianpa, eng nge i thil tawn hi a awmzia? Min hlau lo la," tiin an phuarna chu a phelh sak nghal thuai thuai a. Chu pa pawh chuan a tlangpui a sawi hnu chuan Zema chuan hliam tuar pahnih te chu kai thovin Pianga leh Hranga mi thah te silai leh chem chu akin Chhinga chuan an mi chhanchhuah pa Bawnga chu a zakah kaihkuahin khaw lam an pan ta phawt a. Khaw chhung an lut chu a lo hmu apiang te chuan an zui nghal hul hul a. Zawhna an lo zawh te lah chu a tuamah chuan an chhang lo. Ding takin lal in chu an pan nghal vawk vawk a. A lo hmu hmasa ten lal inah chin an lo thlen tawh bawk avang chuan lal leh khawnbawl awm ang ang te pawh chuan luhkapui aṭang chuan an lo thlir reng tawh a. Lal in kawt an thlen chuan lalpa chuan, "Hranga, kha eng nge thil awmzia? Hliam pheng phung leh kut hnung khirh nen, khawi lam mi nge an nih? Kha, nang pawh chu i hliam a ni maw?" tiin lo zawh hmasak ber tur pawh hrethiam chiah lo chuan a sawi pawlh nuaih mai a. Hranga chuan, "Lalpa, kei pawn chip chiarin engmah ka la hre bik lo va. Hei, Chhinga rawn kaih pa ber hi phuar betin an lo sawi sa pek a. A bak chu amah hian a chin chhuakin han sawi mai sela, a ṭha lo maw?" a lo tih chuan Chhinga chuan leikapui lam chu a panpui nghal a. An sawisakna a nat tham deuh avang chuan a ding sai deuh dar dar a. Chhinga chuan chelh tlatin chu pa chuan hetiang hian thil awmzia a han sawi a. A tawp leh ta tlat mai. Duh tawk phawt mai ang aw.